Alala, inü ki la nüsa alala rhangdung tsü langa. Akhuhbe ching Jisu Khrista amüyu salem sa alala kim thachoh tüsho mutuklode, Mülonglam Yu Yo channel ching asühde leangkhichoh. Ki isanü Thrünpuh yu soba lakhichoh. Jingyanrübo Rhimo 11 tüsho atern 19 chingnü 26 khiungde, ha ching isanü Thrünpuh yu anükhüh soba thsüanü. Isa yo yumükchoh, Mülong Yanmüsu Jihrü de alabah. Inü verse khülang hanangde kheahchoh. Jingyanrübo Rhimo 11 tüsho atern 24 ching. Tümüde abicho amüsüh me tüsho akinü mide alakhi mihtsürü atsü lakheah, tüsho boto ahihkhüh Atungpuh kilim bedarü ha khiungde. Akhuhde question khülang hanangde inü keonyi la, amüsüh hüm chingnü Jisu kheak hobah nüsanü arü rhimokhi ayanü sherok kamnyi la. Arü yakli tsührübo ahihkhüh lang la, junangde Abrahamnü mülong sapde anyido, Marynü she miyu anyikhi isanü sochoh. Yungsho, Johan she lapü kukla, tümüde abinü püpürü kheaknü hode abinü ching yindo. Tüsho püpü yakli tsührü she ahihkhüh lang la. Tüshe Timbon thsungkheaknü Barnabas ha lakheah. Isa ki mütsande thahuhkhi ju, abicho mihtsürü atsü lakheah, tüsho me amüsühnü mithülambah lakheah, tüsho akin ching she tüküngde lakheah de verse 24 ching isanü ngüchoh. Tüsho Barnabas ha küyimki Antiok borü ching arükheah, tüsho Thrünpuh mihmüthsüm ngükheanü, api khide asühdo. Tüsho arü borü mülong düsoklodo. Atungpuh kheak lang akin ato lang de arü ki mülong tüküngshihdo. Julang yung küyimki abinü arü mihkhah yihnüpü ngükheanü abinü Paul she jihbah arü rongkishihdo. Jumonü püpü jingyanrübonü api arung jihkhi yakli ngübah arünü api mung ju Mülong Yanmüsurü Tsührü de jihde lakheah. Ju isanü Jingyanrübo Rhimo aphu 4 tüsho atern 36 ching angübah. Tümü kim ching yungsho küching küching thsalashe mülong yanmüsu jihkhi ju tümünüshe müthalokok. Mülong Yanmüsu Jihrü tükhi ju atsütsü yungsho athalihnü isanü ayinkitbah lakhi ju khülangnü khülang jiachihbah amükukrübo rongkhiachihbea. Akün kim ching Olympic Games ching junangde marathon race ali achihchoki, müyamrü khürü yungsho boto mihtsürü limung yan binshihde alakheah. Tüsho jurü ki ju Mülong Yanmüsu Jihrü de jihde alakheah, Barnabas nangde. Sherü thsümütsü de lanü isa she arü thsungkheak Mülong Yanmüsu Jihrü thsübea. Khürü kim ching a mih shelong she yunü dünjichoh, ju khürü kim ching a thsümütsü yampuk ching she yunü shorochoh, yungsho khürü ching a guard she mahade lachoh. Junangde aphu aphu chingnü isanüshe shorode lachoh. Junangde isa she mülong yanmüsurü atsü thsübea. Akheam ching isa tamkhüntamnüchoki isanüshe khülangnü khülang rongachihbah kheanganü tüsho Barnabas nangde Mülong Yanmüsu Jihrü thsanü de dükhi ha Thrünpuh yu anükhüh chamnakchoh. Solarü alala Thrünpuhnü aletsüde mülüshe makshe.